Hah? Buka-buka, oi. Buat kat sini. Buat kena, kena. Kau buka-buka rasa. Tarik kena. Buka-buka, Pak. Kena. Mor, apa dah, Mor? Bismillah, Kak. Bismillah, Kak. Selawat, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Selawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayo, makan, makan. Dapur apa, Dan? Apa? Dan aku. Ini dekat, dekat. Ino Khalifah, ino. Khalifah Umar, ya. Oh. Perfect. Perfecto. Perfecto, ya Allah. Pakai komentar malah. Rasanya mantap. Maknyus. Maknyus. Tengku Mahmudin main adan. Iyo. Dah. Oh, ini. Oh. Oh. Komentar ada? Ide kali ko. Ide keripik dah. Dia keripik ke panggang deh. Oh, dah. Yo. Ada, Jil? Bismillahirrahmanirrahim. Jil. Buka apa, Jil? Buka. Coba komentar dulu, Wen. Inilah makanan tradisional di kebun kami. Bukot lempang. Bukot lempang, PS, ikan kena? Ikan panggang. Ikan panggang gemuh, baso Kluet no. Gemuh panggang. Mene baso Indonesia no kena kah? Ikan maser. Kerling. Kerling. Nah, kerling. Kerling. Kerling pakai pulut. Kerling syukur kan? Pulut pakai kelapa. Tambah ranjau. Ada beberapa cabai yang kami bikin supaya maknyus. Khusus Khalifah. Mantap. Khalifah gigil itu. Ini kuling dah, ya? Ya, nanti dulu. Deh, bukot no udah begini nak padu dah. Padu. Oh, deh, kah, dah, asing. Ya. Langsung belut dah asing dia, dah. Oh, deh, kah. Dia mau dicerok ke khusus Khalifahnya dah, asing sebuah udahan. Mantap. Nah, kune Mor, perasaan Mor? Mudah-mudahan diberi berkah. Mantap. Oh, mantap, Mor, yo. Perfecto. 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 Ino no yang cepah no deh. No, modal hancur kia no. Cepah no. Yes. Acam nen. Lah. Dah. Nggo tading tulan pi ikan dah nena. Kayaknya acam. Kayaknya acam. Kari baru acam. Ya kuit malah yang ketek nanti. Uas hati nanti. Nanti sing kuit. Jul ngomuloi yang ketek ni. Mama situ. Kenduri. Tahu apa dengan. Kali lah. Benih je pun betul nak. Iya. Ini apa hari ni? Kune Jil, perasaan Jil? Benar cepat betul je nak. Komentar malah, Tengku Mahmudin. Ini tangkap. Bukot lempang pakai ikan panggang. Ya. Ya Allah. Tidak bisa berkata-kata di sini. Wah. Mak bisa berkata-kata. Okey. Ayo. So. Pakai ikan panggang. Mantap. Mantap, mantap. Mantap sekali. Enak juga. Oh, Jul pun nak ngo. Penuh demi hari. Mantap. Nah. Lah, kune-kune Jul? Mantap. Mantap yo. Di. Di jambur apa menjambur gitu? Anu, di jambur. Oh. Hah? Mantap. Mantap. Ngudu goran no mantap kan? Berkat dia makan bersama begini, Dik. Wih. Asli berkat. Tuh udah mendam je lah. Padu tuh tabah begini padu. Ah, makan mada. Cerita agak minyak ni. Ini pasti namanya ikan berenang. Iya. Nekah tu boleh. Nekah. Cuma buka angat kan? Buka angat, mantap. Kita pun merengkap kan? Ya. Iya tak? Di. Di. Keri pun karena pokoknya. Oh. Senang, senang. Emas ni, dia main dalam. Jangan kali, man. No pinggan no dari upih nibung no. Upih kan. Oh. No upih nibung no jadi sebuah pinggan bagi kami. No take no ba? Pinggan no. Ayo. Ni. Ayo, nikah kali, Pak. Nikah kali, ya. Ini. Saya salih tu. Eh, tidak lawa. Oh, sukro, sukro, kekeri, kekeri, kekeri. Ladan, ladan, kekeri. Sukro. Ya. Ya, manci deh. Beli mua ya, Bang. Murah dah. Habis. Nah, jeruk kau ngat meda bagi imbon. Cakap ni nangguh lah kan. Ini kacepan, ini piaro. Di. Iya. Nambah lah ni, di. Nyerang. Tading mo ranjau no pigo anak ari, di, di. Teringat no. Oke, untuk mangan bukot ngon ikan, nggo kita rasoko samo-samo, dan cukup sekian video ino. Nah. Oh, ulang lebih. Oh, nak dan. Oh, lebak no nang, oh, deh. Lah, do. Lot mantong rupo no pudi-pudi lebak no. Deh. Bukot melebak, bayangko gak kune taboh no. Habis. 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 Ini mak getap no. Dari take no. Macam nomor duri nomor. Duri no. Jangan kena lau take no. Nah, ini duri yang belum-belum ni tak. Terus mana awak palung ya? Lihat deh. Anu, lama no proses palung. No. Gede spot. Lok dan. Pakai. Ini upah. Mak pulang lagi. Susah dah, eh. Banyak. Rakap tu lah. Okey. Mantap, bai. Okey. Ada sini. Kurang, eh? Kurang. Kurang. Ya, lain lah. Deh. Gemuh, wah, gemuh. Siapa yang mengandung dah? Melu. Masih nak kira. Rasul. Keri yo mo. Melu model bekas proses ni. Mu pedio deh, ulah sempat melimah dah melu tu. Mana cari dan.